Кочевскӧй районісь Октябрьскӧй посёлокын кольӧм годӧ строитісӧ виль фельдшерско-акушерскӧй пункт. Но а этна луннэзӧ чулӧтчис сылӧн торжественнӧй осьтӧм. Кыдз быдӧс чулаліс, висьтасяс менам коллега Людмила Дмитриева. Октябрьскӧй посёлокись оліссез понда виль ФАП осьтӧм лоис зэв тӧдчана событиеӧн. Торжество вылӧ ӧксисӧ пӧрись отирсянь учӧт пиэзӧдз. Гӧссесӧ панталісӧ гажа сьыланкыввезӧн. Гӧрд ленточка торжественнӧя орӧтісӧ районлӧн да центральнӧй районнӧй больницалӧн юраліссес. Приветственнӧй кыввез висьталісӧ министерствоись представитель да Кочевскӧй сельскӧй поселеннёись юралісь. Нія кӧсйисӧ йӧзлӧ не шогавны. Тӧдсасьны виль ФАП-кӧт сы пытшкӧ ӧтдруг пырисӧ быдӧс ӧксьӧммез. Посёлокись быд олісьлӧ охота вӧлі тӧдсасьны виль веськӧтчан учрежденнёкӧт. Кытчӧдз отир ветлӧтісӧ кабинетісь кабинетӧ, фельдшер эта коста ештіс чулӧтны медодзза пациентлісь приём. Удж коста сія торйӧтчис аслас впечатленнёэзӧн. Здесь уютно, тепло, большое здание. Очень рада за людей. Мебели тут, вообще все оборудование, все новое. Очень радует. И самой приятно работать, и людям будет комфортно сейчас. Важ зданнёыс вӧлі учӧт да сайкыт, а ӧні ӧддьӧн бур, торйӧтчис медодзза пациентка. Югыт, бытшӧм да ыджыт ФАП сылӧ гленитчис зэв ёна. Здесь работает очень замечательный фельдшер Оксана Николаевна. Она у нас, как знаете, что врач. Я к ней часто обращаюсь, и она даже и порой не лекарством, а словом лечит. Ӧксьӧммез коласын вӧлі Галина Чугайнова, морт, кӧда уджаліс Октябрьскӧйись ФАП-ын 1974 годсянь. Уна годдэз сылӧн вӧлі мечта уджавны буржык условиеэзын, но петіс пенсия вылӧ и ӧні ӧддьӧн рад томжык коллегаэз понда. Если бы ме вӧлі томжык чуть-чуть, ме бы обязательно татчӧ локті и продолжила бы работа. Потому что население растёт. Сэтшӧм приятно этна учӧтик кагаэз любитны, локтан кӧр после роддома. Это. Ась уджалӧны отир. И мечтаю, может, кӧркӧ эстӧн лоас даже врачебный приём. Виль ФАП пондас обслуживайтны посёлокись 600, 600-ся унажык мортӧс. Ны коласын 170, 170 челядь и 120, 120 пенсионер. Это ФАП типовой, отвечающий всем стандартам, всем правилам, всем нормам, которые предъявляются требованиям к размещению лечебных учреждений, оснащён по всем требованиям, стандартам, по приказам Министерства здравоохранения. ФАП-лӧн доныс сувтіс 3 340 000, 3 340 000 руб. Районас быдӧс ФАП-пес 22, и дзир эта соответствуйтӧ ӧння кадся быдӧс требованнёэзлӧ. Матісь кадӧ быдӧс должен вежсьыны буржык ладорӧ. А в дальнейшем до 20-го года администрация района приняла программу по строительству новых ФАПов в нашем районе, учитывая то, что из тех 22 ФАПов, о которых я сказал сегодня, вот, значит, один новый появился, который мы открыли, остальные 21 тоже, в принципе, все в приспособленных зданиях, и очень многие не соответствуют. Сідз, таво ни пондӧтасӧ строитны ФАП Пелымын. И кӧть районісь быдӧс медицинскӧй учрежденнёэс ӧні краевӧйӧсь, керӧны нійӧ районлӧн сьӧм вылӧ, шуис юралісь, сідз кыдз эна объекттэс медодз колӧны районісь оліссез понда. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.